Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Би Галина Чигдурова. Мүнөөдэр республикын хүүгэдэй ба эдиршүүлэй номой сангай «Минии Библи Буряад орон» подкастын урин барималай хэлгэдэ «Домог түүхэтэ Буряадни» гэһэн ээлжээтэ уулзалгаяа эхилхэмнай. Модоор юумэ һиилэхэ гээшэ буряад арадай эртэ урдын олзобори болоно гээшэ. Мэргэжэлтэй, уран зурааша, бэлигтэй хүнэй гарта модон гээшэмнай ехэл сэгнэлтэгүй материал болоно гээшэ ха юм даа. Мэргэжэлтэй хүн өөрөө эскиз зуража, модоёо һиилэжэ, уран һайханай гоё бүтээл болгоно гээшэ. Мүнөөдэрэй манай айлшан Анатолий Александрович Цыденов, Буряадай зураашадай холбооной гэшүүн, Буряадай соёлой габьяата ажалшан, «Душа России» гэжэ Росси гүрэнэй засагай газарай үндэр шагналтада хүртэһэн арадай дархан болоно гээшэ. Анатолий Александрович, сайн байна! Сайн байна. Түрүүшын асуудал: бэлигтэй хүн багаһаа гэдэг. Хаана түрэһэн, гараһан, ямар һургуулитай, һургуули дүүргээ һэмта? Би Мэлын нютаг, Захааминай аймагай Мэлын нютагта түрэһэнби. Тэндэ найман класс дүүргээд, 10 класс Баянголдо, Баянголой дунда һургуулида ошожо дүүргэжэ, дүүргээд, һүүлдэнь Утаа газаанда гарааб. Тиигээд саашаа би Улаан-Үдэ ерэжэ, центр городто, хотодо ерэжэ, тиигээд ажалда хүдэлөө һэм би. Завод ЗМК-да хүдэлөөб, сварщик-автоматчик хүдэлөөб. Тиигээд һүүлдэнь нютагаа бусаад, нютаг дээрээ клубта, завклуб гээд, СДК-гай юундэ, клубта баһа хэды жэл хүдэлөөб. Тиигээд һүүлдэнь тэндэһээнь комсомолой дарга болгожо, баһа тэрэ нютаг дээрээ томилоо. Тиигээд тэндэ баһа 3 жэл хүдэлөөб. Тэндэ хүдэлжэ байхадаа партида намайе абаа, тиигээд партиһаа, тиигээд һүүлдэнь Кяхта нютаг ошожо, тэндэ хотодо ошоод лэ поступалааб, юундэ, художественно-графическое училище. Тэндэ 4 жэл һуража гарааб. 86 ондо орооб, поступалжа орооб. Тиигээд юундэ, 90 ондо дүүргээб. Дүүргээд, тиигээд гэртээ ерэжэ, нютагтаа художник-оформитель гээд хүдэлөөб. Тэндэ хүдэлһэнэй һүүлдэ баһа тиигээд тэрэ юундэ ерээд, тэрэ Улаан-Үдэ хото ерэжэ, тэрэ Улаан-Үдэ хото ерээд, РЦНТ, республиканска центрдэ художник-оформитель гээд хүдэлөөб. Тэндэ хэдыхэн жэл хүдэлөөб. Тиигээд тэндэ хүдэлхэдөө ехэ би юу абааб гэжэ һанадаг би. Шадал һурааб, шадалтай болооб гэхэ юм гү даа. Тиигээд тэрэ целый тэрэ юунүүдые, оперный театр юумэдые, бурдрама юундэ, ехэ концерт, мероприятие болоходо, Дангина, Гэсэр баатар гэһэн тэрэ юунүүд, тэрэ тиимэ наадамуудта юу хэдэг байгааб. Юу гээд, сцена дээрэ баһа оформление хэжэ. Ну, өөрөө нэгэ юумэндээ эскиз һанаад, тиигээд тэрээнээ хэдэг, тэрэ хүбүүдээр үлгөөд, тиигээд үнгэргэдэг байгааб. Тиигээд тэндэ хэды жэл, 3 жэл хүдэлөөб. Тиигээд тэндэ 3 жэлдэ һайн юутэй болооб гэжэ һанадаг би. Шадалтай. Тиимэл даа. Тиигээд энэ та хайшан гэжэ модоор юумэ һиилэжэ һураа һэмта, юунһээ эхи табигдаа гээшэб? А модоор юумэ һиилэжэ һурахада, энэмнай тэрэ багаһаан лэ тиимэ юутэй байһан байгаа гээшэ гү гэжэ һанадаг би, мүнөө һанахада. Тиихэдэ школдо нэгэдэхи классһаань эхилээд лэ һургуулиһаа ходо зурадаг, стенгазет юумэ гаргадаг байгаа. Тиигээд һүүлдэнь дүүргэхэдэнь тэндэ багшанарынь, бэрхэ багшанар байгаа. Багшанар намда хэлэдэг байгаа: «Ши томо болоходоо уран зурааша болохош», — гэжэ. «Уран зурааша болохош, тиигээд энэ иимэ юумэдые, номоо һайн үзэ, һургуулида һайн һура, литература номуудые һайхан ехээр уншажа бай», — гэжэ хэлэдэг байгаа. Тэрэ Буряадайнгаа урданай тэрэ «Гэсэр баатар» гэһэн домог, тэрэ юунэй, буряад зонойнгоо юу гэжэ, ондоо юунэй, тэрэ түүхэнүүдэй, тэрэ юунүүдые ехээр. Тиигээд лэ уншадаг байгаа. Тиигээд тэрэ намда номуудые үгэдэг байгаа. Ехэ художнигуудай, передвижнигүүдэй картин, номууд, картинтай томо номуудые үгэдэг байгаа. Тиигээд би тэрэниие ехэ уншадаг. Тиигээд лэ жааханһаань юу тэрэ байгаа гүб даа гэжэ. Тиигээд лэ тэрэ урагшаа тэрэ зураха юундэ һураһан, ябажа эхилһэн байнаб. Ехэл һонин гээшэл даа. Тиигээд лэ энэ дайралдаһан лэ хүн түгсүүл гү, али хабтагай модо хараад, нюуса онсыень ойлгоногүй гээшэ ха юм даа. Модо һиилэжэ, уран һайханай гоё бүтээл болгоходоо, үнэн шэдитэй хүн лэ байха ёһотой гэжэ һанагдана. Анатолий Александрович, хайшан гээд танда шэнэ бүтээлнүүд мүндэлдэг гээшэб? Но түгэсэг, түгэсэг юумэдэ хараад, юумэ хэршэхэ гээшэтнай амаргүй хүндэхэн юумэн, тиигээд тэрэнээ ямар юумэн хэрэгтэй юм гэжэ би һанадаг бииб. Тархи, хараса нюдэн хэрэгтэй. Тэрэ түгэсэг хараад, или модоной үндэһэн гээшэтнай баһал тэрэ өөрынгөө байгаалиин үгэһэн, зураһан зураг, тэрэниие тэрэ үндэһэн соо, түгэсэг соо оложо, хаража, һиилэжэ гаргаха гээшэтнай амаргүй хүндэ ажал. Тиигээд лэ тэрэ ходо юумэ, ном юумэ уншажа ябаһан хадаа би хайшан гэдэг гү даа, тэрэ толгой соо, багаһаан эхилжэ уншажа ябаһан тэрэ номууд толгой соо гээд лэ ороод ерэдэг һанаанда ха юм. Тиигээд тэрэ зарим улад хэлэхэдээ зүүдэндэ ороо гэдэг. Би тэрэ һанаанда ородог лэ даа, тэрэ хайшан гээд ородог юм, тэрэниие мэдэнэгүйб. Теэд ехэл һонин гээшэл даа. Но, тиигээд тэрэтнай толгой соо орохолоороо образ гээшэ ерэнэ ха юм даа. Тиигээд тэрэ образнай уже тэрэ түгэсэг, модо, энэ юу юумэнэй, юундэ уже тиишээ ороод эхилнэ гээшэ болоно ха юм даа. Тиимэ, тиимэ, тэрэтнай ехэл һонин юумэн, энэ творческий гээд, энэ уран ажал иигээд хэжэ ябахадаа, иигээд хүнэй һанаан сэдьхэл арюун сэбэр болодог шэнги гэжэ би һанадаг бииб. Тиигээд юумэдые харахада уже ондоо болоо. Тиигээд ходо би юу харадаг гэхэдэ, тэрэ номууд уншадаг. Тиигээд тэрэ юугээ, ном уншахадатнай, тэрэтнай хүн уншаад, тэрэнээ хайшан гэдэг, тэрэ как будто кино хараһан шэнги. Но, тэрэ толгой соогоо хуу уже зурана ха юм даа. Уже энэмнай хуу образ болгожо зурана гээшэ болоно. Үгы, үгы, тэрэ уже һүүлдэ. Өөрөө мэдэнгүй байхадаш, тэрэ толгой соо шиигээд, тэрэ уураг сагаан сарсадашни нэгэтэ саана хадагалагдаад байһан лэ гэнтэ байха, мэдэнгүй байхадаш өөрөө гараад ерэхэ. А, тэрэ гараад, тиимэ, ерэнэ. Дүрсэнүүд байха, тиигээд. Тиигээд би тэрэ иигээд ехэ юумэн гэжэ һанахадаа, тэрэ иигээ баярган гэхэдээ, тэрэ залуудаа, үхибүүн ябахадаа, һургуулида һуража ябахадаа, тэрэ ехэ номуудые ехээр уншаһан, тэрэ үльгэр түүхэдые, баһа һайхан уран номуудые, уран бэшэгэй номуудые баһа ехэ уншаһан. Тиигээд тэрэмни тиигээд һүүлдэ гараад ерэдэг лэ даа. Тэрэтнай багажа боложо, сугларжал байһан байгаа ха юм даа. Тиимэ, тиимэ, би тэрэ үнидэ уншаһан тэрэ «Талын һолонго», ямар бэ, Сэдэн номуудые, Хоца Намсараев тэдэ номууд, тэрэ «Төөригдэһэн хуби заяан» юумэдые үшөө бага һургуулида һуража байхадаа би уншаһан байхаб. Тиигээд тэрэ мүнөө, тиигээд тэрэ толгойдо гараад ерэдэг, а, тэрэ сугларһан юумэн гаража байна, тэрэ юм даа. Образ болоод лэ, иигээд юумэн болоод гараад ерэхэ. Но, тиигээд ехэл һонин лэ даа. Энэ танай уран барималай бүтээлнүүд домог түүхэдэ, Буряад нютагта зорюулагданхай ха юм даа хуу гэжэ харанабди. Тиимэһээ энэ арадай домог, үльгэр түүхэ тухай номуудые лэ тэрэ ехэл һайн уншаһанайнь гээд, мүнөө юумэн гаража байна гээшэ ха юм даа. Но тэрэмнай ехэл ашаан болоно гээшэ тэрэ. Тиигээд үшөө би тэрэ дасан, буряад зураг юумэдэ ябажа, дасан юунэй тэрэ угалза, хээ юумэдые харадаг бииб. Тиигээд тэрэ буддийскэ тэрэ, буддын зураг угалзаад хуу өөрын удхатай. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд тэрэ удхадынь һуража, би нютагаа ошоходоо тэрэ хүгшэн таабай төөбиинэр, хээ тэрэ, иимэ урданай юумэдые онжолдог, тэрэ хүнүүдые бэдэрдэг, шалгадаг хүнүүдээр уулзажа, хөөрэлдэдэг, зугаалдадаг бииб. Тиигээд тэрэ юун гэжэ хэлэнэ, тэрэниие тархидаа һайн хадуужа абаад лэ. Тиигээд тэрэ буряад энэ юунэйгээ, өөһэдынгөө буряадай юу, ураг дээшэнь үргэнэ гээшэ гү даа, тиигээд тэрэндэ хэхэдэмни тэдэ ехэ тоотой байдаг. Тиимэ, тиимэ, тиимэл даа. Хүн нансуугаа хаража ябаһан юм бол, теэд суглуулжал ябана ха юм даа, тэрэшни уултыш хэрэгтэй болоод лэ гараад лэ ерэнэл даа. Тиимэ, тиимэ, но. Энэ «Бурятия» гэжэ зочид буудалые шэмэглэһэн «Гэсэрэй тала дайдада» гэһэн томо гэгшын панно та бүтээһэн байна гээшэт, энээн тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Хайшан гээд тэрэ Гэсэр баатар гэжэ толгойдотнай хэзээ орожо эхилээ һэм бэ? Энэ юу, хайшан гээд «Бурятия» гостиницын дарганууд намда хэлээ юм, тэрэ ресторан соонь тэрэ хоёрдохи дабхарта ехэ юу, һиилэхэ юумэ, панно хэхэ байгаа гэжэ. Тиихэдэнь би орожо хараад, тэрэниие ябажа, размер юумыень примерно абаад, эскиз зураһан. Абай Гэсэрэй, на земле, «Абай Гэсэр газар дэлхэй дээрэ» гэжэ нэрлээд тэрэнээ. Тиигээд хэхэдэм. Но тэрэ багаһаа уншаһан тэрэ юунүүдынь тиигээд гараад ерээ, тиигээд баһал тэрэ буряад зон хадаа өөһэдынгөө арадай юуе, түүхые дээшэнь үргэһэн гэжэ, тиигээд бүри нютагайнгаа бултан юумэдые оруулха гэжэ, угуудые, уг гарбалнуудые, тэрэ мүргэдэг, тахидаг юунэйхидынь, һахюуһадынь гэхэ юм, тиигээд тэдэниие оруулха гэжэ, Буха ноён гэжэ, хун шубуун гэжэ, тиигээд лэ тэрэ хуу юунүүдые, тэрэ аймаг аймагаараа, уг угаараа мүргэжэ ябаһан юунүүдые хуу бултыень оруулха һанаатай. Тэрэ Эрхүү аймаг, Ольхон юунэй тэрэ, юун, гутаар загаһан гэжэ баряад, тэдэниие хуу бултыень оруулжа тэрэ. Тиигээд эскиз зураад асаржа харуулхадамни, заказчигуудымни, захиһан болоод, һайн, һанаандань таараа, тиигээд хыш даа гэжэ, тиигээд тэрэмнай арбан хэды метр болоно, 12 метр ута, үндэрынь 3-4 метр үндэртэй иимэ ехэ панно болоо. Ехэл томо панно гээшэл даа, тэрэ хэды гээшэ тэндэ модон ороо гээшэб даа. А, вот тэрэ хуша модоор. Би ганса хуша модоор ехэнхидээ хэдэгби, хуша модомнай баһа тэрэ ехэ сагаан модон гэжэ суутай баһа тэрэ, тэрэниие ехэ унагаажа тайража болохогүй, тиигээд лэ тэрэ бүри сагаан модоор хэһэн юун, зүйлнүүд ехэ юутэй байдаг. Энергетикэтэй гэхэ юм даа, тэрэ иигээд хүсэ шадалтай тэрэ юу, хайшан гэдэг, тэрэ хэды 500 жэл соо тэрэ ургадаг, тиигээд 500 жэл соо тэрэ сугларһан юугээ тэрэ агаар тэнгэриһээ, огторгойһоо ороһон тэрэ һайн юумэдынь бэедээ шэнгээжэ абажа байдаг. Тиигээд бэшэ модон иигээд лэ тойроод эрьелдэжэ байдаг. Дээрэ бороон ороод лэ, иигээд гараад лэ иижэ байха, дэгдэжэ байха. Тэрэ хуша модоншни иигээд һайн юумыень абаад, һөөргэнь тэрэ дахин эрьюулжэ табидаг, үгэдэггүй. А, өөртөө хуу суглуулна, хуу суглуулжа абаад байха, даража абаад. Тиигээд тэрэ бэедэнь шэнгээд, тиигээд тэрэ модоор хэһэн юумэн, юун, хүнэй бэедэ һайн, гэр бүлэдөөшье тиигээд баряад байхада һайн. Урдань тэрэ юугээ, тэрэ бурхан зураг юумэдые тэрэ модон дээрэ зурахадаа, миин бүтэн модо абаад зурадаг гээд, тэрэ хуша модон дээрэ, хуша хабтагай дээрэ лэ зурадаг байгаа. Тиигээд тэрэнь мүнөө юунһээн абан, эхэ эсэгэтэнэй залууһаан абан, тэрээндэ мүргэжэ яажа байхадань, хүгжэжэ байхадань, тэрэнь бэедээ һайн юумэдынь шэнгээжэ абаад, хуша тэрэ модон. Тиигээд тэрэ хайшан гэхэ. Тэрэ хуу хүсэ шадалаа һайнаар үгэнэ, хүнтэй хубаалсана. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ уже аша гушанартань, үхибүүдтэнь тэрэ иигээд баһа тэдэнь тахяад мүргэжэ байхадань, тэрэ хайшан, тэрэ урдань тэрэ хэсэгынь абажа, таабай тээбиин хэжэ байһан, тэрэ үе үеэрээ мүргэжэ байһан мүргэлнүүдынь, тэрэ һайн юумэнүүдынь хуу үхибүүдтэ, хэсэгынь буян ерэнэ гээшэ байна. Тиимэ, тиимэ, баһа тэрэниинь хуу үгэнэ. Но, тиимэл даа. Бү, хуша гээшэмнай ехэл тиимэ модон гээшэ бшуу даа. Тиимэ, тиимэ. Даншье миин хүнэйшье тиижэ баряад, иижэ тиижэ үшхэлжэ, унагаажа, яажа яахаар бэшэ гэжэ. Тиигээд танай энэ Гэсэр гээшэтнай ехэл һайхан юумэн лэ даа, тэрэ юун соо ороод, Буряад соо ороод хараа һаа, ехэл гоё, һүртэй, томо, хараад байхалаар, тиигээд лэ энэ хуу буряад орон соогуур ябажа байһан шэнгеэр харагдажа, тиигээд Гэсэр баатар дээрэһээнь нөөхи буужа байһан ехэл гоё һайхан паннол даа. Тиигээд энэ Кабанская аймагай Дулаан нютагта тодхоогдоһон, бүхы Буряад ороноймнай гол горхонууд болон нуур сөөрэмүүдэй эзэн болохо Лосон лусуудай скульптура бодхооһон байна гээшэ ха юм даа. Тэрэниинь баһа нэгэл юутэй байха. Өөрын зугаатай гэхэ юм гү, тэрэ минии байхада, Исмаил Виктор Вавилович гэжэ хүн намайе иимэ юумэ хэдэг гэжэ дуулаад, намда гаража ерээ, тиигээд юун гэжэ хэлээ. Ошожо, тэрэ Дулаан гэжэ нютагта тэрэ юу, дээшээ һэргэхэ яахань, тэрэ хуу уруу гаража байна, тэрэ зон залуушуул хуу город юумэ руу, хото юумэ руу ябажа, тиигээд хуу тэндэ уруу гаража байна гэжэ. Тиигээд өөдэ дэгдэхэ, өөдэ хайшан хэхын түлөө нэгэ юумэ хэжэ үгыш даа гэжэ, Усан Лубсан гэжэ хэжэ үгыш гээ. Тиигээд би хэлээ ха юм, тэрэ Усан Лубсантнай тэрэ иимэ юун дээрэ дүрсэнь гэжэ үгы юм, зурагынь гэжэ байхагүй, байхагүй, би тиимэ юумэ нэгэшье хаража үзөөгүйб, би тэрэнээ шадахагүйб гэжэ хэлээб. Тиихэдэнь өөрөө нэгэл юу тааруулаад, эскиз зурыш даа гэжэ. Тиихэдэнь би тэрэ үбгэн таабайе гоё таяг баряад байһан ха юм гээд зурааб, тиихэдэнь зураад би үгөөд хэлээ ха юм, тэрэ Виктор Вавилович, тэрэ юундэ ябажа харагты гэжэ, ошожо һурагты гэжэ, дасанһаа, томо ламанар юунэй, ламанарһаа һурагты, иимэ юумэ болохо гү гэжэ. Байгал далаймнай баһал ехэ юумэ. Тиимэл даа. Ехэ, ехэ юумэ, онго далай нуур гээшэ, тиигээд тэрээндэ дэмы балай юумэ гаргаад хэшэхэ баһа болохогүй гэжэ би тиигээд бүри дасанда һурагты, һүүлдэнь энэ бөө юумэндэ ябажа хуу һураал даа. Тэдэ хүнүүд заа гэжэ хэлэбэл хэхэб, үгы болбол би хэхэгүйб гэжэ хэлээб. Тиихэдэнь тэрэ хүншни ябажа хуу һураа, тиихэдэнь, но, болохо гэжэ хэлээ. Тиигээд заа зохин дээрэнь нэмэлтэ юумэдые хэгты гэжэ. Тиимэ, тиимэ юумэ дутуу байна, хэрэгтэй гэхэдэнь, тиигээд тэрэ тэдэниинь айлгажа абаад, би тиигээд тэрэ эскиз дээрэ нэмээд, полностью тэрэниинь тиигээд лэ хээд, тэндэ табяаб. Но, тиигээд тэрэ хүнүүд уришхашоо ябахадаа, ходол тэрэ Байгал ошоходоо бидэшье орогшобди даа, тиигээд лэ харахадаш, тэндэ хүн ороод гараад лэ мүргөөд ябажал байгшал даа. Тиимэ ехэл һайн, уһан буянтай юумэн гэжэ һанагданал даа. Тиигээд энэ Забайкалиин этнографическа музейдэ танай ямар бүтээлнүүд байна гээшэб? А, тэрэ этнографическа музейдэ минии хэһэн Сагаан үбгэн гэжэ баһа скульптура бии, тэрэл хүнэй ростһоо нэгэ 2 метр үндэрөөр, томо үндэрөөр хэхэгүй гэжэ би хэлээ ха юм, тэрэ юутэй. Но, Сагаан үбгэн баһал хүн хадаа, хүнүүдэй түлөө хэшээжэ ябадаг, хара хүн зоноо хаража ябадаг хүн хадань тиимэ айхабтар томоор хэхэдэ баһа нэгэ һонин үгы шэнги, буруу шэнги, тиигээд би үнөө бодожо үзөөд, тиигээд тэрэ хүнэй томо бэшэ, хүнэй ростоор, хэмжүүрээр гээд лэ тэрэ нэгэ 2 метр үндэртэйгөөр, тиигээд тэрэ, ну, как будто тэрэ манай таабай шэнги гээд байхаар гэжэ би. Тиигээд хүндэ тэрэ дүтэ байха, дүтэ байха, тиигээд хүн ошоод харахадаа, һанаандаа һанахадаа, ши энэ Сагаан үбгэмнай байна гэжэ һанахадаа, тэрэ өөрынгөө таабай, үнидэ үгы таабай тээбиинэрээ хаража, энэ адли байна гэжэ хаража байха юм. Тиимэ, тиимэ болоно. Тиимэ юутэйгээр би тэндэ хэжэ табяаб. Но, ехэл һайн лэ даа, тэндэ хүнүүд олон ябажа, харажал байдаг лэ даа. Тиигээд нэгэ Онтохонь нэгэ юун гээд тэндэ хээ юм шалтайт, ха? Знагууд гээд. А, тэрэ юу гү? Замын харгы заадаг тэрэ юун гээд. Тиимэ юу баһа хайшан гээд хэхэб гэжэ Виктор Вавилович баһал Измайлов намда хэлээ. Тэрээндэ эскиз хэнэш даа гэжэ. Тиихэдэнь би тэрэ ямар юм хандаг юм даа гээд, тиигээд юу хээб. Лотос сэсэг, тиигээд найман ханатайгаар, болонтойгоор баханын хээб, тиигээд тэрээн дээрэ лотос сэсэг, сэсэг дээрэ юм бэлэй тэрэмнай. Морин, тэрэ юу, соёмбо, буряадай. Соёмбо, как будто тэрэ сэсэг дээрэ иигээд соёмбо, буряадаймнай юм. Бадаршай. Хүлдэ, ну, тэрэ дээшээ дэгдэжэ байһан, бадаржа байһан гэжэ. Но манай хэлэхэдэ тэрэ юугээр хэлэдэг гэжэ. Будда бурхан тэрэ сэсэг дээрэ гараа гэжэ. Манай буряад орон баһал Буддын шажанай орон шэнги баһал, бурханай орон лэ, гоё газар лэ даа. Тиимэл даа. Тиигээд тиигэжэ хээ һэм. Тиигээд тэрэ зүгөө харуулһан газартань тэрэ, газар лэ тэрэ руу би моридой, гүйжэ ябаа моридой гээд хээ һэм. Тэрэ харуулдаг знагынь, тэмдэгынь, вот тиигээд тэрэ хүлдэ Москваһаа тэрэ зон ерээд, хараад, намһаа һураа, юундэ тэрэ морид хээбши гэжэ. Тиихэдэнь би хэлээ, тэрэ морин гээшэтнай манай буряад зоной одоо эрдэни, эрдэни унажа ябадаг юм. Эрдэни морин болоно. Тиигээд тэрэ моримнай лэ, морин лэ гээд лэ харгы харуулаад, морин дээрэ һуугаад лэ хүн урдань болоод, мүнөөнэй шэнги машинаар ябаха бэшэ, мориндоо һуугаад лэ ябаха тиигээд. Тиимэ, тиимэ. Халчин шэнги шиидшэ. Халчин шэнги шиидшэ. Тиигээд тэрэ моринойгоо ябадалаар лэ харгыгаа хэды модо ябаа гэжэл тэрэнээ мэдэдэг байгаа юм шэнги даа. Тиигэжэ хэлэхэдэнь тэрэ Москва ерээ тэрэ зон ехэ гайхалдаа һэн, ямар һонин юм бэ. Ондоо тэрэ бүхы, бүхы регионуудаар, бүхы газараар юм юун үнгэргэжэ ябанаб гэжэ тэрэ замай юу, тэмдэг гэжэ. Тэрэнэй ганса тэрэ минии шэдэ тиимэ яһала, юу, онсо, ондоо юутэй гэжэ. Маягтайгаар, өөрын маягтайгаар ши хээш гэжэ. Тиимэ, тиимэ. Буряад хүндэ тэрэ өөдэнь хии морин гэжэл хүндэхэ гү байнахым даа, тэрэ тиимэ шудаха байнахым баһа. Тиигээд энэ ямар янзын модоор уран баримлаа хэнэ гээшэбта? Но тэрэ модоор хэлээ бэлэйб даа, тэрэл хуша модо. Хуша лэ даа. Хуша даа. Үшөө юугээр хэдэг гээшэб, тэрэ хуһанай, унаһан хуһанай үндэһэн һайхан байдаг. Тиигээд тэрэ юуниинь, улханиинь, хуһанай улха. Тэрээгээр хэхэдэ, но хатуу, хатуу, ямар нэгэ хуу мушхаһан, мушхаһан тэрэ, тиигээд отолходо, зөөхэдэ, малтахада бүри хатуу. Но тиигээд зото юм хэжэрхихэдэ, ехэ һайхан гоё болодог. Һайхан, зураг һайхантай. Һайхан гоё болохо даа бүри. Но, гоёл даа тэрэ. Тэрэ хуу мушхалаатай болохоороо тэрэ өөрөө юутэй, зураг үшөө дополнительно дээрэнь нэмэжэ, тэрэ угалза шэнги болодог. Но, тиимэ, тиимэ. Тиигээд энэ багахан скульптура гү, али томо панно хэхэ дуратай гүт, али энэ юумэ юу хэхэдэ бэлэн гээшэб, хүүе гү, амитадые гү? Хуу ямаршье юумэниинь хуу ажалтай лэ даа. Хүндэ ямар юм өөрөө һанаанда ороо, тэрэшье баһал тэрэ юунһээнь болохо. Ямар һанаһан удханиинь баһал тэрэ нэгэ бүтүү л модо абаад, отолоод, тэрэ юумэн һайхан юумэн болгожо ябаха гэжэ байхагүй. Тэрэтнай абахаш модо абаад лэ, тиигээд тэрэнээ отолһоор байтараа, тиигээд тэрэ толгой соошье тэрэл баһа һанаһан тэрэ юумэншни гараад ерэхэ. Тиигээл өөрөө мэдэнгүй байхада, аа, иимэ юумэ хэхэ юм байна гээд. Тиигээл тэрэнээ хэжэ байха хоорондоо баһа. Модон дээрэ иигээд эскиз зуража хараагүй. Тэрэшье хотлогдошохо. Тиигээл нэгэ халтые заахан халта зураад гээл, тиигээд тэрэнээ отолжо хаяад лэ, тиигээл нэгэ юумэн бүтэдэг лэ даа. За, энэ мүнөө асараад байһан гоё һайхан юунүүд тухай хөөрэбди даа. Энэ шаман, бөө тэрэ юундээ орожо байна, тэрэ онгодынь ороод, тэрэ дээшээ дэгдэжэ байна гэһэн удхатайгаар би хээб. Тиигээд энэ холин, тиигээд энэ сохидог хэсэн, тиигээд энэ ханг, иигээд газар хаяад дэгдэжэ байна шэнги, энэ иигээд би энэ галай юун шэнги хэхэ. Галай, тиигээ гал дүлэн соо, тиигээл энэ ехэ онгод ороходо, иигээл гал дүлэ татажа байна шэнги. Хүн зондо харагдаашьегүй хадаа тэрэл ямар тэрэ онгодоо орожо байна хүндэ, тиимэл байна гү гэжэ. Тиигээд энэ нэгэ талаараа гал шэнги, тиигээд нэгэ талаараа манай хада ууланууд гэжэ. Тиигээд бидэ хада уулада яал, манай буряад зон хада уулада яал, хангайта яал, тэнгэр агтаргата яал холбоотой. Тиимэл даа. Тиимэ удхатайгаар энэ хээб. А энэ юун гэжэ? «Дети Севера» гэжэ хээб. Хойто зүгэй үхибүүд, энэ юун дээрэ, энэ баһа энэ ород дээрэ, энэ хандагай дээрэ юу, энэ баһал хэсэ баряад, хүбүүн басаган хоёр ябажа байна гэжэ, энэ баһа юумнай, Сибирь юумнай ехэл юун ха юм даа, тэрэ баян, баян газар, баян нютаг гэжэ. Тиигээл манай буряадшье баһал баян, бүхы л тэрэ газар дайдагнай баялиг гэжэ, шулуун, алтан, мүнгэ, тайшилээд, модон, хуу бии л даа, ан гүрөөһэн хуу байха. Тиимэ, тиимэ. Тиигээл бидэ жаргалтай үхибүүд энэ иигээд хэсэ сохижо, энэ хэсэн баһа нара, хайшан гэнэ, наран шэнги, тиигээд нара гартаа баряад байна. Тиигээд нэгэ талаараа тэрэ юун шэнги, хэсэ бөөгэй, юун, бубен шэнги гэхэ юм, тиигээд. Тиимэл даа. А энэ тэрэ буряад сэрэгшэн, буряад хүн морин дээрээ иигээд энэ номо һаадагаа, энэ таладань юутэй гэжэ. Юун гэхэ юм энэ, тэрэ бэе хамгаалдаг? Щит. Щит, ну, щит юумнай ород буряадаараа юун болохо юм. Тиигээд энэ бүхы энэ юутэй, тэрэ мориной хазаар, эмээл юутэй, дуулгадые хэжэ, хээд үзөөһэн. Энэ Сагаан үбгэн. Би энэ Сагаан үбгэн ходо хэдэгби. Энэ манай юундэ Сагаан үбгэмнай буряад зоной урдаа хаража ябадаг. Ганса буряад зоной бэшэ л даа, бүхы л Азиин зоной юун, Сагаан үбгэн гэжэ. Тэрэ адуу малаа, урданай хойшо буряад зон адуу малаа хаража ябадаг зон. Тиигээл адуу малаа үбэл һайн ондо орохо һайн гэжэ лэ энэ Сагаан үбгэндөө мүргэжэ, тиигээд энэ юундэ ороходонь, Сагаан үбгэн энэ гартань юун байна, таягань энэ луу баряад байха. Тиигээд энэ нэгэ гартань энэ эрхи. Тиигээд энэ дээрэнь энэ луу байхадаа юун гэдэг. Иигээл хүнэй мүргөөд лэ тэрэ Сагаан үбгэн туһалыш даа гэжэ хэлэхэдэнь, мүргэхэдэнь энэ юугээ, луугаа тонгойгоод газарта тоншоходонь тэрэнь иигээд лэ тэрэ дороо лэ ерээд байха. Тэрэ хэн юу, хорно, тэрэ мүргэнэ, мүргэжэ байха, Сагаан үбгэн, тэрэ туһалыш даа гэхэдэнь, мүргэхэдэнь тэрэ л иигээд лэ һанахадань тиигэжэ, һанаандаа оруулхадань уже тэрэ ерээд уже. Түргэн. Түргэн тэрэ дороо ерээд байха. Тэрэл сахилгаан. Тоо хүргэнэ. Сахилгаан шэнги, тиигээд тооходой, тиигээд энэ бүхы энэ хажуудань ябаад, тойроод байдаг амитадынь уһанай шубууд, энэ ангууд, хүдөөгэй ан, энэ уһанай загаһад гээд. Энэ загаһад бюро захын нэмэрхэ юм, энэ юун, эндэ уһан байдаг, тэрэ горхон, аршаан гэдэг. Загаһан, но, тэрэ уһанайл амитан гээшэ ха юм даа. Тиигээд энэ агыда, агын амһарта ходо, үүдэндэ. Тиигээд дээрэнь тэрэ юун, энэ байдаг. Жэмэстэй модон. Энэ дээрэнь энэ Ногоон Дари Эхэ. Энэ һүүлдэ бии болоһон гү гэжэ һанадагби. Урдандаа энэ 19-дэхи он болотор энэ юун байгаа. Просто хүнэй, бүхы л зоной мүргэдэг юм. 18 ондо, тэрэмнай, ой, 18 зуун жэлдэ. 18 зуун жэлдэ, но, юу, дасанай, юу, лама, дасанай бурхадай юундэ оруулаа. Но, пантеондо. Пантеон гээшэдэ оруулаа тиигээд. А тэрээнэй урда, ну, минии зоной бүхэли хүнэй, ямаршье хүнэй гээд мүргэдэг, һанахадал энэ ерээд байха тиимэ һанаан соо Сагаан үбгэн ходо ябадаг байгаа. Но, ехэл урда эртын. Бүри урда, бүри урда эртэнэй тэрэ юундэ, гал юундэ, галда, тэнгэридэ, хадуулда мүргэжэ байхадань Сагаан үбгэншье тэрэ үедэл уже байгаа юм. Тиигээд энэ үды гоё юумэ хэжэ байхадаа, тэрэ персональный выставкануудые хэһэн байна ха юм та даа, хаагуур хэһэнта? Персональный выставка даа Улаан-Үдэ дээрэ хэды ондо хэнэ гээд. 3 ондо хээб. 2003 ондо. 2003 ондо түрүүшынхиеэ хээб, тиигээд түрүүшээр баһал тэрэ хайшан гээд выставка юумэ хэдэг юм гээшэб, тэрэнээ айжа, яажа хэдэг юм даа гэжэ, тиигээд лэ тэрэ зүрхэлжэ, зүрхэлжэ хээд. Но, бараг үнгэрөө түрүүшынхинь, тиигээд дахин хоёрдохиёо Матвей Хангаловай юун соо. Матвей Хангаловай музей соо хээд, түүхэтэ музей соо тэндэ хээд, нэгэ юугээ тэндэ, скульптура, фигурые, баһал тэндэ Артём хэһэн ажалаа бэлэг болгожо, тиигээд тэрэ юундэнь саашаа экспозициин, но, тэрэ архивтань үлөөд байха гээшэ. Собрани соонь юм даа. Собрани соонь. Суглуулбари юун хэһэн. Тэрээн соонь. Тиигээд һүүлдэнь хэды ондо? 7, 8 ондо. 2008 ондо Сампилов музейдэ баһал түрүүшынхиеэ хээб. Вообще түрүүн Сампилов музейдэ түрүүнэй заа зуухан ажалыем худалдажа абадаг байһан юм. Тэрэ Поднецкий гээд тэрэ багахан бэшэ, иимэхэн заахан ажалнууд байха. Хэдэн тэрэ шатаршад гээд, тэрэ үхибүүдые, түрүүн үхибүүдые би хэдэг байгаа. Буряад үхибүүд нюурынь түхэреэн, бүсэхэн, хасар юумэнь бүмбэгэрхэн, тарган, бадархаяал, тэрэл, но, ехэл юун шэнги. Бүмбэгэрхэн, амтайхан шэнги. Хоншуухан, хоншуухан, иигээд тархиинь үнэдэхэдэшье, мүндөөгөө дүрөө хоншуухан гоё. Тиигээд лэ тэрэ үхибүүдые би хэдэг байгаа. Үхибүүдые хэхэдэ гоё. Тиигээд лэ тэрэ шатаршад үхибүүд, тиигээд шатар наадажа, хоёрынь наадажа, нэгэниинь хараад, хоёрынь хараад, иигээд лэ, иигээд шууд ташаагаа тулаад лэ, хасараа тулчинхай, иигээд лэ хэбтээд хаража байна талада. Тиимэ юумэ тэрэ түрүүн худалдажа абаһан байна. Тиигээд һүүлдэнь выставка хээб, выставкын һүүлдэ баһал тэндэ ажалые баһал, баһа фонддо, архивтань үлөө. Тиимэ. Но, тэрэ ехэл гоё юм даа, хүн зондоо хэһэн юумэ харуулжа байха гээшэ, тэрэ ехэл баһа хүнэй, но, үе тэрэ, ехэ уже. Тэрэ юун даа. Түрүүн шатар гээд нэгэ үе хэжэ эхилээб. Шатар, буряад шатар гээд, буряад шэ юм гээд, тэрэл шатар гээд өөрынгөө шатар. Би тэрэ бүхы юумэ дээрэ нэгэ адляар хэхэ дурамгүй байдаг. Би өөрын шэ, өөрын маяг оруулаад, тэрээндээ тулаад, юунэй, манай Захааминай юун маягтай шатар гэжэ хээ хүб. Тиигээд тэрэ хэрмэд, тэрэ бага пешкэдэнь хэрмэд гээд, тэрэ хүдөө ёһо, хангай амитадые. Булган, хэрмэн, булган, хандагай, тэрэ мориной орондо хандагай, тэрэл хэрмэн гээд, тэрэ, тэрээн орондо хушамнай борбосоо, тэрэ борбосоо гүбинэ, баһа задалжа эдихэдэ баһа цэл юун ажал. Тиигээд тэрэ, тиигэжэ хээд, тиигээд тэрэ королиин орондо юу хээ, Сагаан үбгэн. Тиигээд ферзи тэрэ ходо бүхы юумэ намнажа байдаг, тэрэ ферзиин орондо нохой. Тэрэл мань, тэрэл тиигээд лэ би Захааминай, манай Захааминай хүдөөгэй юун, шатар гэжэ нэрлээд. Тэрэ ехэл гоё юм болоо даа. Тэрэ, тэрэнь Япони ябашаһан, Японида худалдажа абаад, ехэ японцууд ехэ һонирхоо, тэрэниие тиигээд абаад ябашаһан. Ямар гүрэнөөр энэ юунүүдтнай ошоһон бэ? Хэдэн гүрэн, хэһэн? Германияар ябааб, Итали ошооб, тиигээд лэ. Но Монгол юумээр, тэрэ Монголомнай зэргэлээд байна, баһал нэгэ өөһэд юм, нэгэл зон болоно. Аха дүүнэр. Аха дүүнэр лэ юм даа, тиигээд тэрэ. Хари гүрэн гэжэ яахаар би хандагшагүйб, Монголдо ошоходоо эндээр ябаһан шэнжэл баһал. Тии, нэгэл яһатан хүн. Нэгэл яһатан хүн. Уг гарбал нэгэ. Тиимэ, тиимэ, буряадууд шэнжэл иигээд хамта иигээд ябаһан шэнжэл. Танай энэ скульптурнуудые ямар гүрэнөөр абаһан бшуу? Хари би мэдэнэгүйб, тэрэ Берлин дээрэ бии нэгэн. Ондоо тиигээд бэшэ мэдэнэгүйб, тэрэ Кавказ руу абаһан байха. Би юугээ худалдажа, тэрэ нэгэ үе, тэрэ 90-ээд оноор хатуу сагта баһал тэрэ юумэ дээхээд худалдажа, наймаанда табяад, табяад би нютагаа ябашадаг, Захааминай Мэлэ нютаг ошохо, ошоод, тиигээд нэгэ хахад һара болоод ерэхэдэмни, наймаанда ябашаһан, тэрэ абаад ябаа гэжэ хэлэдэг лэ байгаа. Тэрэ би тиихэдэ залуудаа хэн абаад ошооб, хэндэ үгөөб, яагааб гэжэ. Нэгэ ажалымни юундэ, Саха-Якутида. Ещё Манжуев дарга юм байхадаа, ехэ ноён тэндэ Якутида, Саха-Якутида хүдэлжэ байхадаа, тэрэ нэгэ минии ямар ажалые юм һэн даа тэрэ. Иимэ далитай хүн иигээд, модон хойгоо ниидэжэ ядажа байһан, тэрэ модоной үндэһэтэй хамта, үндэһэнһөө иигээд дали хээд, тиимэ ажал хээд байһан тэрэ. Тэрэниие юумни, намда худалда, би тэрэ Саха-Якутида абаашажа, ямар ехэ хүндэ бэлэг хүн бэ. Тиигээд абаад ошоо. Тии, юумэтнай газараар иишэ тиишээ яла тараал ха юм даа. Таражал байдаг лэ даа. Юумэ хэһэн, юумэтэй хүн танилсажал байна ха юм даа. Тиигээд энэ 2017 ондо «Душа России» гэжэ Росси гүрэнэй засагай газарай үндэр шагнал Москва хотодо ошожо абаһан байна гээшэ ха юмта даа. Тиигээд лэ энээн тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Ну, «Душа России» гэжэ иимэ юутэй абаһан байна, иимэ скульптура. Тиигээд тэрэ ехэл шан, ехэ тэрэ минии хэһэн ажалые ехэ дээрэ үргэһэн гэжэл тоологдоно гээшэ юм гү даа, тиигээд. Тиимэл даа. Тиигээд тэрэнээ ошожо абаад, ну, ехэл һайхан, гоё байгаа юм даа. Тиимэ гү даа, тиимэ. Сэгнэл, сэгнэл болоно ха юм даа. Тэрэ, энэ модоор лэ хэжэ ябаһан юумэмни иигэжэ дээгүүр сэгнэхэ юм гэжэ би һанаашьегүй байгаа, тиигээд тэрэ гэнтэ тиигэжэ, юу, награждалсахадань ехэл баярлаал. Тиимэ гү даа, тэрэмнай ехэл сэгнэл болоно гээшэ ха юм даа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Аха. Тиигээд энэ номой санда ерэһэн халаараа, танай наһан соо ном ямар һуури эзэлнэ гээшэб, танай дуратай энэ уран зохёолшод гү, номууд, ямар номууд дуратай байгаабта? Ай, юун гэжэ хэлэхэ юм даа. Мүнөө уже жаргажа ябаад, ямар номдо гэхэдэ, нэгэ юун гэхэ. Би ехэнхидээ тэрэ уран, дуран тухай тэрэ номуудые уншаха дуратай тэрэ. Тиигээд тэрэ дуран тухай ном, юундэ, энээнээр тэрэ холоор ябаһан, аяншалга юумэндэ ябаһан тэрэ номые уншахадам намда һайн байдаг. Тэрэ дуран тухай уншахада нэгэ хүнэй досоо наран гараһан шэнги гү даа, тиигээд лэ нэгэ досоошье нэгэ гал аһаһан шэнги, нэгэ хүсэ шадал ороһон шэнги болоно, залуу болоһон шэнги болоно. Тиимэ юм даа. Тиигээд энэ, тиин юугээ һайн уншана ха юмта даа, нөөхил түүхэ, домог, үльгэр, онтохон гэхэ, тэрэтнай хуу танда, ажалдатнай хуу тон хэрэгтэй болоно гээшэ. Түүхэ, домогууд гээшые тэрэл ехэнхидээ залуудаа уншаһан, тэрэ һургуулида һуража ябахадаа уншаһан, тэдэнь лэ тиигээд мүнөө иигээд гараад ерэдэг. А мүнөө тэрэ номуудые, түүхын номууд, тэрэл номуудынь лэ, «Абай Гэсэр». Тэрэл даа. Тэрэл номуудынь лэ заримынь даже үшөө ондоо болгоод, тэрэ үшөө тиимэ байха шэнэ юун, издательдэ гаргахадаа, тиигээд 90-ээд оноор «Абай Гэсэрээшье» ондо ондоо болгоод, баһа ямар хэлэниинь, удхыень ондоо болгоод, заха болгоод, тэрэ уже нэгэ минии һанаанда таарадаг. Тэрэ түрүүн гараһан вариантнууд. Түрүүн тэрэ, тиимэ, байна. Тэрэ заахандаа, бага балшар тэрэ ябахадаа уншаһан тэрэ, тэрэ толгой соо лэ иигээд саанаа һайн хадагалагдаа һэн байгаа, нөө, хадуужа орогдоо һэн байгаа юм гү, тиигээд мүнөө тэрэшни гараад ерээ. Тэрэ багадаа хүн үхибүүн ябахадаа, хүн юу хараа, үзөөб, тэрэ ехэл нөөхил һайн хүн һанажа абагша юм гэгшэл даа. Тэрэ нөөхил тэрэ танда гараад лэ ерэжэ байгаа юм даа. Мүнөө тэрэл тиимэ болоно, тэрэл мүнөө компьютер гэнэ, тэрээн шэнги лэ гээд тэрэ уураг сагаан, толгой соо лэ иигээд лэ саанаа хадагалаатай, хүн өөрөө мэдэнэшьегүй, тэрэ байна гү, үгы гэжэ үниин уншаһан. Тиигээд лэ нэгэл иигээд хэрэгтэй болоходонь, тэрэшни өөрөө тэндэ саанаһаа гараад ерэнэ гэжэ би һанадаг. Тиигээд тэрэ нөөхил заахандаа уже фундамент гэжэ хэлэнтнай, мүнөөл тэрэ тоолбор гэжэ байдаг гээшэ юм даа. Тиимэ, тиимэ, нөө, ном юумэ уншажа ябахадаш үлүү юумэн болохошьегүй, тэрэ минии һанахада, нөө, тэрэ компьютер юумээр иигээд харахада, тэрэ зураг харахада, юун толгойдо тэрэ иигээд лэ. А ном дээрэ уншахадаа тэрэ хүн өөрынгөө тэрэ воображение гэнэ тэрэ, тиимэ, тиимэ, тэрэ иигээд хүн шэнги тэрэ аян замай ном уншахадаа тэрэ, тиимэ, тэрэ фантази болоо тэрэ хүншни. Уже өөрынгөө һанаан гарадаг гээшэ тэрэ, нэмээд иигээд зохёохо даа. Тэрэ шэнги даа. Телевизорто энэ миин бүтээлгэтэй юумэ миин харана ха юмши. Ном уншахалаараа хүнэй толгой хүдэлжэ эхилнэ. Өөрөө тэрэ уншаһан юугээ зохёожо эхилнэ гээшэ болоно ха юмши. Тиимэ, тиимэ, нөө, тэрэшни получается, тэрэ хүнэй юу, телевизор юумэ харахадаа, тэрэл баһал маншни хүн өөрынгөө тэрэ харасаяа, видение баһал тэрэ юумэ болгоод табина, тэрэ кино, телевизор соо хаажа табина. А өөрөө тэрэшни, тэрэ ном уншаад, тэрэ уже толгой соогоо тэрэ кино шэнги болгоходош, уже тэрэш уже совсем өөрэ гээшэ, өөрэ гээшэ юм. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд лэ, аха, тон зүб хэлэжэ байна гээшэт. Тиигээд лэ энэ мүнөөдэр ехэ һонин манда уулзалга болоо гээшэ юм даа. Анатолий Александрович, һайнта даа, ерэжэ манда, маниие энэ һонин юумэ хөөрэжэ, харуулжа үгөө гээшэт, юугээр, юу хэжэ байгша хүн гээшэбта гэжэ. Тиигээд лэ энэ саашадаа танда баярые хүргөөд, һайн һайханиие, элүүр энхые, зол жаргал, тиигээд лэ энэ зохёохы замдатнай, зам, ажалда саашадаа һайн һайханиие хүсэнэбди. Юрөөл болог. Дахин уулзатараа баяртай.